E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video mangava te kera lafi baši krštevanje ko pani. Akava jekh but važno nešto so sekova verniko trebela te kerel, za da te sikavel pi vera ko Isus sar po Spasiteli hem Gospodari, hem te khuvel ko nevo životo ko Isus. Šaj šungjan razna bukja baši akaja tema. Šaj ko različna crkve praktikujnena akava hari pojaver. Amen akana ka dikha točno so vakerela i Biblija. Dobro, prvo na prvo. Koj trebela te krstinel pe? Koj trebela te krstinel pe? Nakratko, sekova verniko trebela te krstinel pe. Te dikha so phengja o Isus, ko Marko, 16. glava, 16. stiho, ko romano prevod. O Isus phengja: Koj ka poverujnel, hem krstinela pes, ka ovol spasimo. A koj na poverujnela, ka ovol osudimo. Znači, akate o Isus phengja deka vera ko Isus, sar to Spasiteli, hem krštevanje, ola džana zaedno. Koj ka poverujnel, hem ka krstinel pes, ka ovol spasimo. Pazi, nane deka o pani korkori spasinela tut, neli džanaja deka amen siem spasime preku vera ko Isus, vera ko adava so kergja amenge o Isus. Ama, ki Biblija but puti dikhaja deka koga poverujnena, koga pokajnena pe, odma krstinena pe. Nane ki Biblija vernikja pokajme manuša koj nane krstime, adava na postojnela. Znači, but i važno sekovo verniko, ako stvarno verujnela hem mangela te ovol e Isuseskoro sledbeniko, so posigate te krstinel pe. Dobro, panda jekh prašanje ki vrska adaleja koj trebela te krstinel pe. Dali trebela ili dali šaj tikne maksumija te krstinen pe, sar so kerena ko disave crkve, na primer ki pravoslavno crkva. Sprema i Biblija mora te vakerav na. Nane ni jekh slučaj ki Biblija tikno maksumi te krstinel pe. Nego so vakerela akate ko stiho, ko Marko. Trebela jekh manuš te verujnel. E akana šaj li jekh bebe, jekh tikno maksumi te verujnel? Na, soske panda na haljovela so kerela. Znači, na trebela ola te krstinen pe, o tikne maksumija. E akana, phralalen, phenjalen, dujto prašanje. Sar trebela jekh verniko te krstinel pes? Jekh verniko krstinela pe koga khuvela ko pani, na primer ko bazenti ili ki reka, ili ezero, ili ko more, khuvela zaedno javer vernikoja, koj tano pophuro ki vera, hem adava pophuro verniko krstinela le. Znači, čhivela le te hulel tele ko pani, celosno te ovol učhardo pajneja, hem palem vazdela le taro pani. Obično angleder te krstinel pe isi jekh tikno pučiba, primer, o pophuro soj ki vera ka pučel, dali poverujngjan ko Isus sar to Spasiteli? Dali sian spremno te predajne tut celosno leske te ovol tuke Gospodari, tu te ove leskoro sledbeniko? Hem okova koj krstinela pe ka vakerel oja. Pa posle, palo krštevanje, obično isi jekh molitva. Šaj o pophuro verniko te molinel pe, hem te čhivel pe vasta upra ko nevo verniko, za da te ispolninel pe e Sveti Duhoja. E akana isi nešto but važno so mora te haljova. Sprema i Biblija o krštevanje sikavela amaro meriba, parujba hem voskresenie. Znači, sar so o Isus mulo, neli, parujmo sine, hem posle voskresningja pe, isto agjaar amen, preku krštevanje, sikavaja javno deka amaro purano manuš, so na mangela ine e Devle, veke mulo, parujmo tano. Hem amen voskresningjem amen ko nevo životo ko Isus. Akana neve siem. O purano manuš mulo. Te čitina interesna stiha ko Rimjanja, šovto glava, trito hem štarto stiho. Gadžika neka čitina. Или зар не знаете дека сите ние, кои сме крстени во Исуса Христа, крстени сме во Неговата смрт. И така, преку крштевањето во смртта, погребани сме заедно со Него, така како што Христос воскресна од мртвите преку славата на Таткото, така и ние да одиме во нов живот. Nakratko romane te vakerav. Zar na džanena deka sarine amen, koj siem krstime ko Isus Hristos, krstime siem ko leskoro meriba. Hem agjar, preku krštevanje ko meriba, parume siem zaedno olea. Za da agjar sar so o Isus voskresningja pe taro mule, preku i slava e dadeskiri, hem agjar, agjar hem amen te dža ko nevo životo, te živina ko nevo životo. Znači, dikhaja akate deka ko krštevanje amen faktički meraja. Znači, na fizički, nego o purano grešno manuš ko duhovno način merela zaedno Isusea. Pa posle zaedno Isusea voskresninela pe, za da te živina nevo životo zaedno olea. Akate šaj nekoj ka pučel, so baši prskanje panjea. Neli, ko disave crkve na čhivena tu tele ko pani, nego prskinena tu hari. Ama adava da voopšto nane biblisko. Soske, ako prskinena tu samo, gubinea adaja slika, našavea adaja slika baši meriba hem voskresenie. Plus o lafi ko original, ko grčki, so značinela te krstinel pe, adava lafi tano baptizo, so značinela te čhivel skroz ko pani, potpuno te ovel učhardo ko pani. E akana, o trito prašanje, koga trebela jekh verniko te krstinel pe? Isi disave crkve ili religije, primer o Jehovini svedokja, kote so o vernikja adžikerena but vreme te krstinen pe. Šaj o vodače mangena te dikhen dali ozbilna tane, ili mora te nakhen but lekcija, primer, na džanava. Ama ki Biblija nane agjar, phralalen, phenjalen. Ki Biblija sekogaš krstinena pe odma, otkako ka poveruinen, hem ka pokajnen pe. Ake jekh primer ko Dela apostolski ofto glava, 35 džiko 38 stiho. Samo te objasninav tumenge, akate o Filip propovedinela baši o Isus jekhe manušeske tari Afrika. Ola bešena ine zaedno ki jekh kola, neli, jekh vordon grastencar so sine len ko adava vreme, hem o manuš poveruingja ko drumo. E akana te čitina, kaži kane. А Филип ја отвори устата и почнувајќи од тоа писмо, му проповедаше за Исуса. А кога патувајќи, дојдоа до некоја вода, етиопијанецот рече: „Еве вода, што ми пречи да се крстам?“ А Филип рече: „Ако веруваш од сè срце, можеш.“ Тој одговори и рече: „Верувам дека Исус Христос е Божји син.“ И заповеда да застане колата, и двајцата, Филип и етиопијанецот, слегоа во водата и го крсти. E akana hari te objasninav romane so pišinela akate. O Filip phravgja po muj, hem počmibaja ko adava pismo, neli, adava delo tari Biblija kaj so čitinena ine, objasningja, propovedingja e manušeske bašo Isus. Hem koga ko drumo ale džiko disavo pani, sar tikno ezero ili reka, na džanava so, phengja o Afrikanco, tari Etiopija pišinel o manuš. Ake pani, phengja, so prečinela ma te krstina ma. Hem o Filip phengja leske, ako veruinea taro sa to srce, sa srcea, tu šaj. Odgovoringja hem phengja: „Me veruinava deka o Isus Hristos tano e Devleskoro čhavo.“ Hem o Afrikanco zapovedingja baši i kola te ačhol, hem duj džene hulile tari kola, hem khuvge ko pani, hem o Filip krstingja le. E akana, akate but jasno, phralalen, phenjalen, deka o Filip krstingja e manuše odma. Ov džangja o osnovno bukja bašo Isus, soske objasningja leske o Filip, hem poveruingja, hem mangla odma te krstinel pe. Phengja: so sprečinela ma te krstina ma odma? Isto agjar dikhaja but jasno akatar deka ola hule ko pani, za da te krstinel pe o manuš. Znači, nikoj nikas na prskinela akate, neli? Dobro, štarto prašanje akana. Sprema i Biblija, koj šaj ili koj trebela te krstinel nekas? Baši akava prašanje i Biblija na dela amen but upatstvo, ama nikogaš na vakerela deka mora jekh pastiri ili apostoli ili starešina te krstinel nekas, te kerel adava, akava čini. Ako dikhaja palem ki slučka ko Dela so čitingjem akana, dikhaja deka o Filip krstingja e nevo verniko. Dobro, koj sine o Filip? Ov sine samo služiteli ki crkva. Ko Dela šovto glava čitinaja deka o apostole čhigje le te služinel baši te den hrana e udoviconge. Znači, ov sine aktivno ki crkva, oja, hem dikhaja deka o Duh Sveti kerela ine buti leste, ama na sine vodači. Sprema akava dikhaja deka bilo savo verniko, ako o Duh Sveti živinela ki leste, hem ov živinela uredno životo sar so mangela o Devel, šaj te krstinel nekas. E akana pandžto prašanje. Ko kaskoro anav trebela jekh verniko te krstinel pe? Baši akava prašanje o Isus, pred te vazdel pe ko nebo, dengja but jasno upatstvo amenge. Te čitina so vakergja o Isus ko Matej, 28-to glava, 19-to stiho. Ko romano prevod. Agjaar džan, keren sa e narodon mle učenikja. Krstinen len ko anav e Dadeske, hem e Čhaveske, hem e Sveti Duhoske. Amin. Znači, trebela te krstina len ko anav e Dadeske, e Čhaveske, hem e Sveti Duhoske. Akate dikhaja deka isi o Devel o Dad, o Čhavo, znači o Isus, hem o Sveti Duh, hem sol trin tane jekh Devel. Amen trebela te sledina adava, akava but jasno upatstvo taro Isus so čitingjem ko Matej akana. Te krstina len ko anav e Dadeske, e Čhaveske, hem e Sveti Duhoske. E akana, so slučingjovela, koga krstinela pe jekh nevo verniko? Dobro, dikhlem ko Rimjanja, hari poangle, deka ko jekh način o nevo verniko merela e grevoske, preku krštevanje, sikavela deka na živinela veke peske, na živinela e grevoske, na živinela veke te ugodinel pe teloske, nego živinela Isuseske, te ugodinel leske. Isi le nevo životo. Dobro, javer, so slučingjovela. Ko krštevanje sikavaja deka o Isus thogja amare grevja, očistingja amen. Ko Dela apostolski, palem te čitina, 22-to glava, 16-to stiho, pišinela agjaar. И што се двоумиш сега? Стани, крсти се и изми се од своите гревови, повикувајќи го името на Господа. Znači, romane, uštin, krstin tut, hem te thove tut taro te grevja. Nešto agjaar pišinela. E akate mora, palem ka vakerav, mora te hajlovav deka nane magija ko pani. Nane korkori o pani so očistinela amare grevja, nego o Isus. Koga povikujnaja e Isuseskoro anav, sar so pišinela akate. Ama o krštevanje sikavela deka povikujnea leste. Isto ko Dela apostolski, dujto glava, 38-to stiho, pišinela agjaar, o Petar akate propovedinela. А Петар им рече: „Покајте се, и секој од вас нека се крсти во името на Исуса Христа за проштавање на вашите гревови. И ќе примите дар од Светиот Дух.“ Znači, phengja o Petar, pokajnen tumen, hem sekoj jekh tumendar neka krstinel pe ko anav Isuse Hristoskoro baši proška tumare grevongiri. Hem ka priminen o dari taro o Sveti Duh. Znači, akate pišinela te krstina amen baši proška e grevongi, ama palem ka vakerav nane o pani so oprostinela amenge, nego o Isus. Koga pokajnaja amen, oprostinela amenge, koga pokajnaja amen, sar so pišinela akate. Znači, bizo pokajanje, bizo te vikina e Isuse, bizo vera, krštevanje nane ništo. Ama sepak mora te sikava amaro pokajanje, te sikava amari vera preku krštevanje. Adae tani e Devleskiri zapoved. Panda jek stiho isi ko Prvo Korintijanja 12-to glava, 13-to stiho. Зашто ние сите сме крстени преку еден дух во едно тело, било Јудејци или Грци, било робови или слободни, и сите сме напоени во еден дух. Znači, amen sarine siem krstime preku jek duho ko jek telo. Bilo Judejci, bilo Grci, bilo robija, dali slobodna, sarine siem ko jek način jek, siem ko jek duho. Znači, akate pišinela deka men siem sarine krstime ko jek telo. Adava značinela deka koga poveruinaja, koga pokajnaja men, koga krstinaja men, amen khuvaja e Isuseske ko telo. Na fizički, nego leskoro telo soj akate ki phuv. Leskoro telo tano sa o čačikane vernikja ko celo sveto. Nane vrska dali Rom, ili Amerikanco, ili Arapi. Jek siem ko jek telo. Ko krštevanje me sikavava adava e celo svetoske. Me sium akana e Hristoskoro manuš, ko leskoro telo sium. Phralalen, phenalen, mangava te vakerav tumenge deka o krštevanje buti važno. Buti šuži slika baši to nevo životo soj si tut ko Isus, ama nane samo slika. Ko krštevanje o Devel kirela buti. Očistinela tut ko but bukja. Kirela tut nevo. Šaj te iscelinel tut ko but bukja. Em trebela te hajlova deka nane samo manuša koj dikhena koga tu krstinea tut, nego o duhja da dikhena so kirea. Hem šaj t' ovol napadija taro beng, taro leskiri slugi, otkako nekoj ka krstinel pe. Ama nane amen ništostar te dara, soski Isus tano posilno, hem ov zaštitinela men. Koga tu krstinea tu, tu sian veće leskoro, hem ov zaštitinela tu. O napadija na značinena deka tu kergja nešto pogrešno. Te džanea dava, nego ola značinena deka tu sian akana e Devleske ki familija. Hem o beng dikhela dava, hem holjanela. Ama nae le više nisavo vlast upri tute. Ič ma te dara olestar. Ov šaj te mangel te iskušinel tut, te čhivel tut te grešine. Ama ma te bistre deka tu sian nevo. Tu šaj preku e Devleskoro duho, koj živinela ki tute, te vakire na baši grevo. Isi tut akana adaja sila, čim krstingjan tut. Ne more te grešine, sar so kereene poangle. Isi tut akana o Duh Sveti. Znači, phralalen, phenalen, ako tu poveruingjan ko Isus sar to Spasiteli, ama panda na krstingjan tut, molin tut baši adava. O Devel te pravel tuke te krstine tut. Ker lafi te phralencar, ker lafi te vodačencar baši adava, te šaj so posigate te završine adaja zapoved taro Devel. O Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.